På'go na diha, espesiåt na diha, pues in disidi para bai in na'funky na Ha'ånen Mantåta. Pues atan este, este gui' iyon-måmi fit check, no? I taimanu manmamuda ham. Fine'nana si Regina. Regina, håfa para un sångan? Biba Ha'ånen Tåta. Biba Ha'ånen Mantåta. Bira hao, bira hao. Wow, okay. Taiguenao, taiguenao. Håyi otro? På'go i nånan-måmi este. Maila' Mom ya un fanu'i i iyo-mu, i magagu-mu, i sapatos-mu, maila', maila', ya ta na'lahihot. Un li'e', pues i un bånda ha na'yiyi unu na eyebrows, i otro tåya'. Pues blush, pues este labios-ña, only un bånda ha penta. Este gui' taimanu para bai in gosa ham på'go na diha. Okay. I sapatos-ña, un li'e'? Bira hao, bira hao, bira hao. Wow. Este gui' nai, biba Ha'ånen Mantåta. Bunitu, no? Yanggen ya-mu este. Un li'e'? Biba Ha'ånen Mantåta. O, si nånan-måmi este nai, un li'e'? Wow. På'go si Reynalyn. Nai, este gui' taimanu in gogosa. Laknos ha' nai i sweater nai, Reyna, ya un fanu'i iyo-mu fit check. Hånao tåtte. Este gui' taimanu manmamuda ham på'go na diha para ta gosa i Ha'ånen Mantåta. Un li'e'? Bira hao, bira hao. Wow, ha godde gaputulu-ña gi sanpapa'. Wow. Pues på'go este gui' asaguå-hu, atan. Asaguå-hu, atan. Wow. Green with blue socks. Wow. Pues atan ha' yu' på'go. Wait. Go'te i camera ya un fanu'i i taotao, håfa. Ai, i gaputulu-ña. Atan ha'. Itu. I sehås-hu, atan ha'. Okay, bira, bira på'go. Ai, ai, ai. Biba Ha'ånen Mantåta, gosa hamyo. Todu i mantåta, dångkolo na si Yu'os ma'åse'. Ai, ai, ai. Mama, smell me on both sides. Nginge' yu'. Wow. Mismatch. Wait.